Fa tswen. Yo hija. Moya. Ka mo ôron we kwagh ne. Shi nyian kpa shi m ngu kaan a we mer, wan u Tacia u i yilan un er Kodame. Wan iwua ngula henen er i tar u mbaikyav hen cii, u mo kuma sha a na ga. Nenge, mo fa tswen tseegh. A wan iwua ngula ya nyian nahan. A kuhe a iwua la, me kera lu ningir i tar u mbaikyav hen ga. Kpa ka we ior i za u lu turen mo. Hide ne mo ijime ye. Mo tseegh fa tswen ya. A kuhe wan iwua ngula, ma u lu zenden sha i tar u mbaikyav hen ga. Wua wan fa tswen. Ka nahan ga. Ka a nyôr sha mi kenden u gundu nya ve ga. Kera kpa m venda ve nan kwagh ne a we. Shi nyian kpa m ngu vendan a we. Umbur kwagh u yan za hemen hemba ikyahen. Zum u Tacia yan kpe la, ityô cii ya i hembe swem sha ityough ki wan u Tacia. Er anti or hemba ikyahen u nana ker kwagh sha ityough ki wan u Tacia, tsombor u nan cii u a tim. Kwagh ne hungul we? Hungul mo ga. Kpa ka i ka i lum ken ishima la. Ka mo nenge iwua ngila nahan, vanger wam ka a mem ga. Ishima yam ka i gba awambe. Nenge, aluer se de, wan iwua ngula una va hemba se, a kua ônov asev. U ôr ka yie ga, huror wam. Mba ve le to, kure kure hemba yem, se za a kwagh ne kure kure, kpa a yina un ga. Se kar a na gbenda ugen, se wua un ku daa er iti na nahan. Ka a kaha tom u lu yôôn, se wua un sha mtoho tseegh, kpa a yina un ga. Aha! Ka hegen u hii kwagh ye, u ôr kwagh u doon mo. Se wua un sha toho la. Toho tseegh ki tyeegh, sha toho, shi sha toho. Shi a due ase u hemban mbayol mbala, a time kende, me nenge. Inja kwagh sha won. Ka sule u Lahadi u kaa, m lôhô ior va yar hura ne gaa? Ka sule u kwase wam yan yar ker a ve, ve ior hen ya i hura ne gaa? Ka nyi imbia toho ne? Ngun nan ka iwua kpa? Ka nyi imbia kwagh sha won yum yum ne? Kwagh ne nan ka iwua kpa? Ka sule u dondon mo hen ne ga. I hura sule ne cii, man m hura u wam ye. Man nenge imbia toho i kar u wam ken sule ne. Ka nyi imbia ne? Okwa wan Koda. Ka okwa wan Koda ne ga. Ka nyi kwagh i er ve? Due ken ica ker la tsô. M ngu a yam er me kingi ica ve nahana? Kape a gbe? O kwagh wam. Ka di m due ken ica ker la tsô. M ngu a yam er me kingi ica ve nahana? Kaya, o kwagh u eren nahan ga maa? Mo me yar ker a me da wan tom ken ityev kpa. Ka m sa shi m mough shi m lu eren vea je ne. I yeren mo kwagh môm môm ga. Kape a gbe, o kwagh wam, ishima doom ker ga, ishima doom ker ga. Nenge, mo hen tar wam, mayange, kwagh kpa zough mo a or ga, kwagh môm kpa zough mo a or ga. Er m ya, m vese m gande i tar ne je, yange môm, yange môm. M ngu a vihi ior wan, shin kwase tsô kpaa ga. Wou wam nenge, kwagh kar kwagh mo, i tar ne. Gema ashe nenge, gema ashe nenge, isule i ior i dondo a mo yô. Nenge, ka sule wam, u fe u vimbir ne. I hura sule u ngun cii m ngur u wam ye. Ka sule u Lahadi u kaa ne, m lôhô ior va yarem u wasem u huran je ne. Nenge imbia toho i hide i we ne. Nenge imbia toho ne. Man kwagh ne ka a manyu. Ôron mia, kape a gbe, huror wam. Zende ke ne, gema ashe nenge sule i dondo mo hen cii. Sule môm ngu a toho nahan ga. Zende ken tar ne cii, sule môm u wan toho kuma sha sule wam ngu ga. Myange u nahan yô, m gema m wua wua ôron. Eene, huror wam. M wua wua ôron. Ka nyi kwaghbo m er tar ne? Yei! Ka nahan ga, okwa wan Koda. Ashighe kpishi ka a gba pe iyuhe a lu yô, ka pe ka i lu di tsô ne. Akaa ne cii kpa ka tumbu ishima nyian. Man u fa dedoo er ishima nyian i lu ngô u iyuhe yô, mba gbihin orgen ga, toho u wou ken ityev ne, i haa we a haa, i sha mtoho ne. Kape toho gba Aôndo u maren ne ga. Mo tseegh yô, ma m kaa a we mer, za ken azongo, a va sôr u sule. Azongo numben ga o, aluer azongo nahan sôr u sule yô, ma or môm shin tar ne u kwase mar nan cii, nan kera ngu a tahav, mba vihin we sule ga. Hey! Okwa wan, kape a gbe. Nenge, m ôr u. Or u nan gbe hemen a we ga, nan gba hemen. We soo ga er nan na. Gba nan hemen a we. Mba tsav, mba gbida kposo kposo. Tsav mba gbida wuhe wuhe. Mo yô ga. Mo, Koda wan u Tacia yô ga. Kwagh gbam sha kwagh la ga. Kwagh gbam sha kwagh la ga. Guda guda yô ga. Me yem, shi me undu ve a tar ve. Me yem, shi me undu ve a tar ve. Kwagh ngu ne imbia ka toho ne. Ka kera ngu van heregh ga. M ngu van heregh ga. Ka mo ga. Se yem. Se yem. Tigbe ga, tigbe ga, tigbe ga, tigbe ga. Ngokoro wa kule kule. Ka ne mba faren mban, wan u ta cia er ne nyive, ne hon sha toho ken sule, man de ka yinan ne ga, hitar ne, ne kpaa ne ma. Mo u sôkô yô, mo wa ne gbem sha won. Dem gbe doo kwagh ne hen. Doo ne je. Mam tsuwe gbon ku mam gbe doo. Mam gbe doo. Ma wa kwase ne ya u doo na u de kwa gbe ka mo tsi tyo ne. Ka mo mun doo go. Ka se ga kpe na tse kpa yi nongo. Nda su un shima ga. I na tse kpa yi nongo. Kor u kor we mo gbe gbe den. A kwa ga. Gafara hen ya ne. Or tsa hen ya ne je? Ka wama. Ama huror wam Wegba ga? O Wegba. Wegba, ka we? Huror wam Koda. Wegba. Wegba. Mu hi wa. Huror wam Koda. Kwa tumane Wegba. U wan yo tume ikyese. Aye. Em hiri he. Ah, Wegba. U lu sen shin mo pepe? Man ngu nan ka un cimbi shinii ka ikya? Hey. U shi we kwaghbo ga ga. Tsa nengen a we yum. Tsa nengen a we yum ga. Kai, huror wam Wegba, u er doo. Ka m soo u ka u ityô u ga. Kape i lu je la ga. Een, huror wam Koda. I er nan ve sule wou u u kar jile la, i u lu kuru jile cica, ve u lu zan heregh ga? Huror wam Wegba, mo m ngu a sule u kuruv ga. Kukuno, sule wou u ka u dondo a sule u gbishe. Shighe la, nyen kpa m za sôr mgbinem, m lu hiden a kar m gbelegbe, mo m da gba, mo ikar kua mbaga, m kar hi sule la ga. Ye m nenge hi sule la, been ne bee tsa er or a vindi a or kar a kaa hi sule kpa m nenge mi ga. Er nan ve a lu nahana? A di la. Wegba, mo m hen mer, u va ya u hii kwaghôron yô, ka kwagh u me kegh ato m ungwa man di nyishi ka kwagh u icôron toho la we u nyishi, da hii u va ôron ye? Wegba nenge mo, m gema jime a sule la. Kwagh u a lu la a lu. Mo m hura sule mbôô. Wegba nenge, er yange m kaa sule la je, mo a kwase wam man ya wam cii, se kera se mba mem ken uma wese ga, sha ci u toho. Nenge, Wegba huror wam, ka anyom u nyiin je ne. Ka anyom u nyiin je ne. Hi nyom ne je yô, a kwase wam yan yem da ngurun heregh we ne. Ior mba yan iyol yam kpa una ker wan iyough ne van mi ken ya ga. Kwagh u yan va due mi hen ya lu ugbagbenge man ne tseegh yan va ave hen ye. Nahan mo yô, m we shighe u da ving icôron tor ngula nahan me, m nyôr iyol i gbilin i ijir la ga. Kera ngu zan her ga. Wam Koda. Sha mimi a lu ka anti you je kpaa, mba kwagh i ôron hen i nan yô, kwagh shon a za nan iyol. Kpa mayange andôhôr a shima wou a de kôndon ga. Gishighe u imang u za botu shin ukan, kaa er: Tim ityô u wou saan ashe ga. U umbur kwagh la kpa? M umbur je kpa iyol kpem. Kegh ato, huror wam Koda. Mayange iyol i de kpen we u za zuan a mtsera ityô timin you ga. Za, a lu ken mbaapostoli, u za dugh. Kper, u kaa, u zua kwagh, a una na u yere. Umbur, uter asev kaa er: Ka a lu kwagh pe doon, we toho ikyo ga. Za shin sule la. Alaghga Aôndo nana iveren u zua kwagh hen mbayev mba sule ve dondo we, man i we toho ga la. Nahan mo yô, mo tseegh a ou, mayange iyol i de kpen we ga, de gbe num ga. Tom ngu doon tswen ga. Iyange i kumugh, pe da kuru sule la cii ôrom. Me kar a kwase wam, se va kohol we, se yem se za wase u sule la kuru cica u bee. Ngwa ze, huror wam. Oh, u ôr nahan yô, m ungwa. Nahan ka hanma iyange u soo wer u yar a? Ka kper shin a lu due la a? U ôr nahan yô, a lu kper je kpaa, u kaa wer se yar, kpa se yar. Ka sha mi, nahan yô, kper tutu, me kaa kwase wam, se va kohol we, se yem se va wase u sule se kure cica se bee. Ka sha mi. Mfanyi! Wo, kuma sughun Iorliam. U za van shin a mo u i kighir? Eno! Mo me de kper tsô me va je kpa. We te m va a i kighir ne. A er bee tsô kper, a bundem u van. Ku kudo, wa ere. Mfanyi wam, akaa a kpiligh iyol a bee hen tar wase ga. Akaa a kpiligh iyol nga been ga. Kwase u Iorliam, ka nyi kwagh i ze hemen ne? Mo ôron kwagh jighilii m ungwa, ishima i gbam shin mi, tsô u ma se tser iti yô. Kwagh kpiligh mo iyol, Mfanyi wam. Akaa a kpiligh iyol a bee hen tar wase ga. Kwagh kpiligh mo iyol. U nenge, sule u Koda a kaha, tua ikua a ya u ityô ure, u yemen ishima côgh u toho la, côron toho la. Koda ne er sunda puu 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 hen tar wase u Mbaikyan ne. Sule u lu ken toho la, fia ka toho ngula nahan, Koda ne er yiav, a ne er sunda puu puu hen tar u Mbaikyan. U nenge iyough mbi Koda dugh ken fia ka toho la. Mfanyi wam, we iyol you ishima i ta u kwe. Kwagh kpiligh iyol. Asun mo yô, akaa ngera nahan nga zan iyol ga. Anmgbianev wam ngeren er: Ngula inya, ngula inya. Koda ne er sunda hen tar u Mbaikyan, hen inyom ne kpaa, ka ihen hen na ga. Anyom agenev, ka a zua a kwagh ga kuaa la yô, ka nyi ka i er se? Shin ka er iyange u anmgbianev nav haa un sha toho er, sule u hemba un yô? Kpa umbur, Tiv kaa er: Ka a lu kwagh pe doon we toho ikyo ga. Ka mimi, Mfanyi wam. Ka mimi oo. Iorhija! Iorhija! Fatwen! Iorhija! Fatwen, ka nyi i ere? Iorhija, nenge. Me kaa, a lu mdiaren kor bia, kasua yam yô, me doo ga. Me doo ga, Iorhija. Me doo ga, Iorhija. Me doo ga. Kôr kwagh tema inya. Kôr icigh tema inya, Fatwen. U tema inya ve ga? M tema. Yô, de m ôr u kwagh wam nyian. A lu di henen we ka ma kwagh fan je u za hemben shin ma tahav kpaa, mayange ga. Kpa m soo me fa dedoo, tom u se lu eren ne, ka tom u kikungu, ka tom pyôô ga. U ngun ngu soo ne cin ga, we kpa u fa, kpa aluer u kera fatyô u shi a ishima shimi, wer se er tom ne sha tindi ga yô, mo Iorhija mada. U nenge ne mo hônon u karen kera, me karen kera. U ngu eren wan perapera sha kwagh ne, ka ci ku u va yôôn? Shin u va keren ken kwaghbo? Fatwen, ka nyi nahana? Ka nyi nahana, Fatwen? Iorhija! Iorhija! Mo Fatwen, m yam ishima nor you u lu a mi la ga. Mo m ngu a ishima nor you la ga. M ngu a ishima nor you la ga. Due hen, ungwa kôr cie you. Hanma ijiir u kar yô, Koda due a nam a iyough, undyer mba iyough, uican mba iyough, ken fia ka toho. Fia ka toho u bumen u tindi Moshe la. Ka iyough tseegh, za nenge iyough. Ka u kar hen, i lu ôron, Koda due a nam a iyough. Ukpataka mba iyough. Ken icumen mba toho. Ka nyi kwagh, mo Fatwen yange m kaa we mer, se nyima iwua ne iyough ki tyeegh kpe kera, a gbe sha, kwagh kure, me kera ungwa kwagh u iyough ga. Bemba una bee. U kaa a mo nyian kpa tsô u ngu ôron je tsa we. I hembe u suen. Ka nyi kwagh je me? Hungur kwagh la, Fatwen. Gbina ye kpishi i wuan inyam. Cii vough va nyôr hen ya, m ngu nengen hanma kwagh cii ken jingi yam. Shi kwagh môm, kwagh môm môm ngu mlian hen a mo ga. Kpa m soo me umbur we, ityô ya i hembe suen sha ku utacia. Aluer kera ka iwua tseegh ga, i ku kpa nungwa sha mi yô, mo Iorhija m ngu a we sha mi ga. Mo wam, kpa nya nare nyôr nahan la ga. Shi m soo me fa we orshôôgh ka iyugh. Ku er fa cirin sha mi ga, ka i pav u yar. Ka i pav u yar. Ka i pav u yar. M kaa unde. Iorhija. Fatwen. Nahan u nenge wer hegen ne se er nena? Se gba deen wen iwua ne. A ne a ya heregh sha a vese tsô zee. Ka nahan ga. A vine asugh u shon. Nyom ne yô, a due a nam a iyough je ve. Kpa ken uma na cii, una kera fatyô u ngurun kahan kwagh mayange ga. Hen nahan ka han shi una dugh a nam a iyough ken toho? Toho yô, a wa u ikyo ga di je ve, kpa se kar a na gbenda ugen, se wua un ku daa. Kpaa. Lu hija, ka hegen u hii pe, ishima i a gban shimi ye. U nenge we, se tôôn iwenge ga. Ka ican ka tyeegh fa tswen. Ka iwenge se ta un ga. Se ta un ikuu. Ikuu. Nahan ken ayange a uma na cee, una kera lu agee, a ngurun kahan kwa ma iyange ga. Hegen yô, don, shi a due nam a iyol, i tar mbaikyan hen me nenge. Shin er nengen u hemba nahan cii kpaa, m hingir u sônon a sôn, hemba ican hen. Ongo gbam so. U van sha mo? Ka u lu sha we. Ai, kwagh la doo, huror wam Koda. U pande na? U wam we gba mban sha mi tôô ya. Wa. Ayange ne ka we pande. A kan ityough you we ka wanyiwa a kôr a tôô na, ka we u va za iyol. A belo. U ka m pande sha un tso wam vii. M kôr nan tôô. Mo gba za na mi je. M gba za nen je. Ai, kwagh doom, sughul za van. Sughul za van, huror wam. Ma kwase ya due. Oh, kwase la a due ya shin tie. Ve ônov nav cica. Kurun ki tie fule ga. Ga nenge hingen a ma a eze va mo, mo wa kuhur kuhur. Ma u shin tie. Tsô a kurun. Tsô a u mough la er kwase uma a pe ve u na ve mba ere. Ve gba kwase a doo lie, lie, lie. A côghol nga ga. Ka sha mi. Huror wam Wegba. U soo ndo kpishi. Sha u nam mo kwase la. Ka ye ga. Ta kwase la shio. Kwagh ma tserem iyol. Kape lu. Kwagh ma tserem iyol. M nenge nahan. Ai. Huror wam, so. So kpishi je. Huror wam Wegba, mbum kpang. Tôô. Shighe ne, mo me va sha we a. Me va na u mera ba. Ee. Nyi nyôr je. Tsô ôron ihange sha kwagh zan zan. Terem we. Ee. Huror wam, gba nenge. I tar wase. U mba ican ne cii u môm. Kumam sha we ga. Aye. Huror wam Koda. We shi yô. Ka han ma i lu yilan mo a mo. Huror wam, a lu a iyange we taver mo ishima sha kwagh u sule la, ve mo mough sha. Er u lu ken fia ka toho nahan kpaa, se se za, gayô, yange ngema jime sule la. Hegen hanma je cii, ka u kaa yô, Koda, Koda hemba sule, Koda due nam iyol, Koda er nahan, Koda er nahan. Huror wam Wegba, ka we. A lu er iyange, u a taver mo ishima we, u mo mough sha, mo m de gbe we ga, mo mough sha. Er lu ken fia ka toho nan kpa, mo mough sha sese yem. Gayô, nenge, ikav yam mba mi lu saan, a ga kpa ma er nyi man saan? Ka nahan ve, m kaa mer, me tôô shighe ne, me va sha we ya, me va na u ishughun, huror wam. Kai, u ngu er wangô higen hen. M fa er me sugh ve, shi me fa er kwagh u me ôr ve, u fa er i saan uma wam iyol a we ga cii. De mpaa wan ve agov ne, se via ga ngohol. Wa. A li ne. A shi i lun ken zwa nzughul u je doo. Mpaa wan ve er ne. Kai. A shi i lun ken zwa hughul u m ya via la. Huror wam, Koda. Ma kam ta ta sambu ya wase tseegh kpa. Ko go hembe ken zwa. Odem kwagh u la. Wanyier ne or ke za doo kpa kwagh, huror wam, Koda. Ai, so we gba. Koda nenge. I dondo ya ka u je ne. I dondo tseegh je ne. Mlu ve wena dondo hemba kwagh ne ga. Gize gor zua anmgbian u ijime atyav kaa er: Ka wea ungwan dede yô, u kuma u dondon a we. Kpa ka wea ungwan dede ga yô, u gande u a dondo a we. Nahan saan mo iyol kpishi, iyange m za shin a we. M za wô kwagh, man u kpa shi u ungwa. U lumun u nyôron ken ifiaka toho la yô, hingir msaan iyol ve ga. Yam kaa a we mer, a lu ka mbaapostoli, kpa se za dugh ga. Inyom i lu van la, shi u kaha, or sule kpeen ga. Ka a kaan je un, inyom i lu van la, m ere hemba nahan. Nahan kwagh la doo. Se wuese Aôndo. Wuese Aôndo. M sugh kpishi, huror wam. Kai, m sugh. Se wuese Aôndo. M sugh kpishi ishima taver. Mayange. De ver ishima ga. M kem taver ishima mi hingir iwe ye. M sugh. M sugh, huror wam. M sugh kpishi je. Ka nyi? Ka ikwa. Huror Koda. Shon ike soo a u hela. Kpena ikyon ikra kera nenge. Yenge tsembelee. A lu shon ike, shon ike ki soo zan iyol hen. Ka nyi? Man shon ike da unu de ha ikon. Nena? Igba hen iyol nenge mini. Ka nyi? Huror wam. Lam ve we nahan. Ma kuran iyol zough. Kura iyol. Kuran iyol zough nahan. Sha gbede a sôn shin akaa coo. Da da. Er môm ne we ne mhii u ar, iyav i nenge zan a zange me. Iyav i nenge hiden ijime ga. Ee. We gba. Ee. Wa ne. Ka tim u ga ga. Ehe. Ka tim u ga. Tim u kera ka han? Ve kera wa gbôghol iyol hii ya wama. Kwagh ne ka tim u ga ga. Ee, tile ga. A lu tim u ga. Kwagh ne ka tim u ga ga. Man lu ka tim u je a kaan nan tume. Man ka nyi cia nan lu a mi ne? I tumen we. Ka tim u ga, kwagh môm kpa una er u ga, huror wam. Ah? Kwagh môm kpa ngu eren we ga. Huror wam. We gba. Gba. De nyôr ha ya. Ya la nge yum ya. Ne nyôr ki ya. Za u we wan. Za. Ai. Za. Za. Uda, ni dina. Tiri ya. Ni dina ne. Hey, kangele. Kangele, kangele. Kpa gba hen ya ne. Man we tsa hia shin u je ka. Una na nyôr ker. Oho. Hey. Ooh. A terem koda. Ai, fa tswen. Kwatumane. Oho. Okoda. Man kwagh yan u je kpa. Ka sen kwase wam za shin wa? A ka nyi i er ve se u a iyange i kôndo sha zan zan, u poso ikondo u ya nahan? Ai. Ase u ngu a zwa iyol. Ka nyi i er we? Ai. Atswen. Atswen. Ase nye? M due hen za sha uwegh wam. Uwegh gba. Na lamen ve na doo doo je. Va erem je kuran iyol nahan. Va erem je kuran iyol nahan. Man ka ci ci je la. A ke ior a mo. A mi lu a ma. Kene a ma ko ga, a ke ga ma sere se. Wa. Na kanga. Gbe ne gbe. Gbe sene mo shin cho nese, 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 nese. Iwenge ya. Iwenge ngi mem mo ga. Iwenge ngi mem mo ga fa so. Kai. Ka sha mi. M kpa nyem lu her ga, m da hide ya. Mo kper wam. Osu. M ngu keren. M ver m dugh shin we, m ker sha u a mba ve dondo a mo la. Taver ki ityô yam, nga man m tugh a de sha mo ityô. Ngu a sha sha ya, er ka iyungu ya ka u mayange ga. M za nyôr u sha mbaagwa za. U kôkôtom a gbe kenger mo er ma kwagh u shin una mo. Man u mbatsav ven fur, u mbatsav u ye mba gben, a zende vule ngu er kwagh yam nya ga. Mba nzughul a ior hen inja? Ior mba nzughul a ior hen inja? Wow! Ore kwagh nge va nan ma kwase wam. Kwase wam kenge gema ashe me nenge we nahan. Gema ikana ndule mo na kpan kura we ikyo ga. Oyan mo er tom sa. Ior nahan u kura sôn kwase nahan. Sôn ma wuho nahan we na. Ior hen inja. Fatwen. Ehe. U gba kono? Ka nahan. Oho. Ka kwa tema, kwa tema. Gba. Ka yo nahan to te yo. Te ka ni mo mpe. Aha. Mbere kwa ne ve ana ta kwa wam sene so. O ko so ngu ga ti ma. Fatwen, man ka nyi doo ve? U gbongo ngo janja i ordoon kwagh ga, u ve sha mo. Kwagh la hii tom. Nyi kwagh? Mer kwagh la hii tom. Kwagh wese la ga u i kor tar la. Tangi zende. Nda due shin ya u kor tar. Wa yua pose ikondo u ya tema ken ate. Pine un mer ka nyi i ere? Wen yua tôô gba sha mi ca ca ôron. Wener a ke nga a un je un kera dugh ken won ga. Un kera fetyô u duen ken won ga. Lu er ma m cia a maa i ya na, kpa m da hen a vange. Mer m lu m ca a maa yô, una va kav ishu me lu m keren ya, a ma m ca a maa ga. M dugh. Me van shin we. Nahan u ôr wer nana? Ôr kwagh ga, nyam de gba sha mi cii. Ôron mo been yô, m za mase karen a yenge a ki san kera. Man m lôhôn a yem, kaa mer, kper wam u asugh, m dugh u keren ve, m va dugh shin na ye. Nahan m due mer ker kper, man m gbe gbenda inya, m gbe van shin we ye. Nahan yô, ve lese ato. Se ihundu kere ne kere wen ga. Kohol a kohol a wen. Ka a lu u pe bulan or yô, ka u haa iyol inya, u de nan hunde ishima cii ve, u hôngo u nan ye. Yam kaa u mer, kor daa vine sugh u shon ga zee? Pe i lu. A gba se ishima ikôr. Tsô u nenge er a za na yô, ka ikyor jighilii je i hii un ye. Man ken ayange a uma na cii, ne ka lu agee a ngulun kahan kwagh mayange ga. Nahan se kpa se nenge er una nere nomor you a dughun ken toho la. Toho yô, a wa u ityou ga dedye ve. Aluer kor daa nahan sôn a sôn, zende hitar u mba kaan heen ga yô, mo iyol hingir me yem shi. Me yem shi. Kape you ka mbo je la. Una sôn a sôn zende ga, mo iyol hingir me yem shi. Mer kape you ka mbo je la, iyol hingir. Nyian kpa shi m kaa u je la. A je la se m gande na ma la i ta ne me nenge. A ya kule tenge. Kape nyian kpa m kaa u je la. Kura ka tyo ki aga. Ishima Taver. Ishima Taver. Man wan ne, man wan ne yem hana? Ishima Taver. Ishima Taver. Ka we ter wou a lu yilan sha ate gaa? Ishima Taver. Baba m va ve, m za ma pe ga. Wan wam, mer mo u za ma pe. Kai, due wan wam, due, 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 koo za. Sha ya u or wan we gba. Ungwa, da kaa un wer, a de ngôôr ga. Aluer ne timbir yô, ne kohol mo ga. Aluer ne timbir u ne kera kohol mo uma ga. Jôp wou ngu teren mo. Due ta da ôron. Due ta ase. Orya wam, ka nyi inja kwaghôron la? Ka eren we iyol nana vough tindi inja loho la nahana? Kai, kwase wam, kwagh ne ka kwagh. Kwagh ne ka kwagh. Aluer m kamen, aluer m kamen se mbu a ve mi ya ne, kwase wam. Nenge. A ken a wam. Aluer m kamen, aluer m kamen, se mbu a ve, i ya ne, ya nenge. A ken a won han, a ken a won han, kwase wam. Aluer m kamen ye, ma ya ne, kwase wam, a ken a won han. Kai, kwase wam, mo wa ishima je kpa. Ya bra ga. Kwase wam. Ka sha flag kwagh ne nyi u? Ganden iyol igen. Kwase wam, ganden iyol. Nahan ve. Tindi loho sha u or me. A va yô, a va ker a mo a gbenda. Un di tsa yô, m na jighjigh, lu mben sha ikav yam ga, kai. Sha mi orya wam. M sugh. M sugh. M sugh. M sugh. Ka sha mi. Mo, kpa ku kwagh ne bee la je, i hembe hangen mo ye. Aluer ka nyi nyi kwagh je kpaa, u ya orkwagh, shin u nenge orkwagh, i tar u mbakan ga. Hanpe a za a we cii, a er u cii kwa môm. Kwagh ne una bee, mo kpa me memen uma wam. Kwagh i bee sha la je, i hembe hangen mo ye. M sugh, m sugh, ai, m sugh. Een, orya wam, wea gba kpa ngôôr kwagh na ga. Hemban je yô, sha ikav you, a nden mo fese, nda seer un a lu an fele fele, m jijingi sha atse, me gba ver ver, una ngôôr ga. Ka we yemen ma pe nan i doo u ya kwaghyan hii ya wou. Sha u za vôr jen hii gbenda ga yô. Ai, kwase wam. Ai, ai, kwase wam, ka Aôndo je A nem we ye. Ka Aôndo je A nem we ye, kwase wam. Kai, kwase wam. Kwase wam, ku nyion mo. Ku nyion mo, kwase wam. Kwase wam, ku nyion mo. Orya wam, m sugh. Kwase wam, ku nyion mo, kpa ka sha ci wou. Ku nyion mo, kpa ka sha ci wou, kwase wam. Nenge, kwase wam. Na jighjigh, tsôron yô, m tsôron ga. Kpa ku di kpa, hegen me kpe ga, ungwa, mayange de huren ga, mayange de huren ga cii. Or môm wuan nom wou ga, or môm wuan orya wou ga, ungwa ga, de huren ga, de huren ga cii. Ai, ai, ungwa, ungwa, or môm wuan orya wou ga, or môm wuan ga. Ungwa za ya? Orya wam, m ungwa. Ga yô, a we shio yô, me kenger hana? Ka hana me za, me za sugh u? Orya wam, m sugh. Yô, m za er kwaghyan. Huror wam Koda? Huror wam we gba. Ai, m sugh za van. M ngôôr u hen, ve kwase wam pe ve zua ve man ve je mo. M ngôôr icighan yam ga yô, u va nyôr ve ga. Een, kape ke lu je la ga. We kpaa, u eren mber sha kwagh wam ga. Tsô a va jia gba ka kwagh môm. Ko! Ka nyi kwagh mba nenge mi ne? Man kwase wou ngu hana? Ai, ma we gba shi u lan kwagh kwase wou. A pe ve shin, shin ongo hen, u mbira wam u tindi shin we je. Kpa se tse kohol iyol, i eren wan ve, ngu shin kitchen, ngu yôron shin kitchen. Een, m lan kwagh pe ve sha kwagh u koso u ga. Wan we sha ya due sha mo pepe zeer zeer. I we tindi loho sha mo we un kar akaa, u me sembe mo me kohol we ga. Mo heya u me van hen, ka me kar a Gboko. Yô, ôron kura ior se hen iyol. Hoo, wam Koda, mayange de yeren mo kwagh ga cii. Ôron ior eren we ki iyol la. Nahan mo ko me fa apese yem yô. We gba. Mo shi me fatyô u yeren we kwagh. Mo me fatyô u yeren we kwagh. Mo fatyô u yeren we kwagh môm môm ga. Mo fatyô u yeren we kwagh môm, tindi wan shin we ga. Mo fatyô u tindi wan shin we ga. Ai. Een, mo kpa m fa nahan. M fa je u fatyô u yeren mo kwagh ga jimin cii. Ai, we wa wan we gba. Ken nga nyion mo kpôkpô. Ken nga nyion mo. Ken nga nyion mo. Ken nga nyion mo. Ai, ken nga nyion mo. A lu me er iwenge yam. Iwenge yam cii hôr hôr. Cica cii nahan. Ka u hôr we gba. Mo mba me er jighjigh. Mo mba doo yaven doo ga. Mo mba me er jighjigh, mo yaven doo ga nenge. Yam u ki yam i ken keren a zenda nahan tsô. Mba bia veren, bia veren, er va lom tur la. Ka u i ngu na, i ngu na, tile tsô kôr ne pe na. Mo na shi me fatyô u ngulum kaan kwagh je kwagh ou. Tile yô, tile yôso kera huror wam Koda, tile yôso. Huror wam Koda. A kaa u shon a mura inja nena? A mura a ver zwa i kwagh, ka a ver zwa u a minin nahan shinii? A mura inja nena? Pasem, m fa. Wam u gba. Wani gba mura doo noo za. Wani mura doo noo. Kai. U veren zwa, kwagh ne ver zwa ga, kwagh ne ver zwa u minin ga. Za we pem tsô u nenge, za we pem kwagh ne tsô u nenge. Kwagh ne taver iyol gbang, gbang, gbang. Nenge, u minin taver iyol u minin ga. Ai, lu me. Kai, kai, ver zwa u minin ga. Nenge. Kai. Kai. Tsô a ke nyi shi, nga gbe shilim mo shin ityô nese, nese, nese. Ver zwa u minin ga. Ka nahan ve tindi wan ken we me. U lu ôr ken mo angu na ye. Kai. Ka sha mi, nahan yô wanger mo ve. Wanger mo hegen, huror wam. Hegen yô wanger mo ve. Hanma kwagh a lu a mhii yô, ngu a mkur. Shira ken, gbe gba kwa shin inya, ga jimin cii ga. Ka i tsa tsa a kon nan, kpa i va gba keng. Gbenda lihe nan, kpa nyôr ya. Nahan mo wer gba yô, m na jighjigh mer, angev u mbum kpaa, ka ga. Mo a nyion we nan nan, kpa mbu a tsôr a we ga. Nahan kohol iyol, se yem ken toho. Mo we gba m ve hen hegen nahan. M kera ngu pe hiden ken ijime ga. Gba m gba ka kwagh m sugh vough je. Gba ka kwagh m sugh vough je. Ayo. Gba akene a wua. Akene a wua mo.